Bapa mama, kaka adi, to'o te'o, semua basudara yang diberkati Tuhan kita Yesus Kristus. Kotong ada lagi di sekitar firman Tuhan dan kotong sama-sama akan berteduh diri untuk mendengar firman Tuhan. Beta Pendeta Olvi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang ajak kotong semua untuk sekali lagi kotong bisa dengar firman Tuhan. Kotong dengar ini firman dari acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Bapa kami di sorga, kami sudah ada dalam persekutuan yang indah. Dalam persekutuan ini, kotong semua mau dengar firman. Tuhan Yesus berkati kotong. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Semua sahabat yang diberkati, ini hari renungan pung judul Berkat Allah bagi Alam. Dan bacaan dari Mazmur 65 ayat 8 sampai dengan 13. Dan nats untuk kotong pung renungan ini hari dari Mazmur 65 ayat yang ke-9. Dia pung bunyi begini, "Maka orang-orang yang tinggal di ujung-ujung bumi kagum dan tanda-tanda mujizat-Mu. Tempat terbitnya pagi dan berlalunya senja, Kau buat bersorak-sorai." Sahabat YKB yang diberkati Tuhan, Markus ni, dia bajalan di dia pung ladang-ladang. Dia rasa sejuk, embun pagi yang jatuh di kulit. Dia lihat ini jagung yang mulai tinggi-tinggi, daun yang hijau, itu bikin segar. Dan semua itu dia melihat menjanjikan panen yang akan terjadi berlimpah-limpah. Tiba-tiba Markus ingat, berapa bulan yang lalu dia sempat khawatir karena musim kemarau cukup panjang. Dan ini bisa sa jagung yang dia tanam son hidup karena aer son ada. Ko abis panas talalu, jadi dia pikir ujan son ada, berarti aer son datang, aer son ada. Markus sadar kalo dia pung karja samua son akan berarti kalo Tuhan son kasi berkat. Markus, dia sangat-sangat sadar kalo Tuhan pung kuasa tu talalu besar dari dia pung usaha sandiri. Kemuliaan Allah itu nyata dalam segenap ciptaan-Nya. Itu yang Mazmur agungkan. Mazmur talalu akui bahwa hasil panen yang dia dapat itu bukan usaha manusia semata, tapi karena Allah. Allah pelihara dan memberkati. Kasih Allah tu son pernah kering. Kasih Allah itu dia nyata lewat ini semua alam ciptaan Tuhan. Pemazmur dia sungguh-sungguh bersaksi bahwa semua orang di ujung bumi ini bersorak-sorak karena mujizat-mujizat Allah. Su bagitu na, kotong semua harus jaga ini ciptaan Allah. Karena kalo kotong semua jaga ini ciptaan Allah, itu tanda kotong kasi respon syukur yang berkenan bagi Allah. Nah, basudara semua, setiap hal kecil yang kotong katumu dalam kotong pung hidup harus kotong syukuri. Sama ke udara yang bersih yang kotong hirup, makan dan minum yang tiap hari kotong dapat, kotong pung karja di kebun, karja di laut, di darat, masih ada banyak lai. Semua itu harus bisa kotong syukur. Mari ko kotong semua jaga ini alam, keadaan iklim dengan ikut pelihara ini lingkungan, supaya kotong bisa hidup sehat. Karena setiap tindakan kecil yang kotong buat supaya bisa pelihara makhluk hidup dan orang lain juga bisa hidup babae di samping kotong, itu dampaknya sangat luas bagi kotong pung hidup. Jadi kotong semua harus bisa pelihara. Tidak saja pelihara, lalu lestarikan air bersih. Sampah-sampah harus kotong buang di tempat yang sudah disiapkan. Supaya apa? Supaya udara ni son kotor. Kalo udara son kotor, kotong hirup udara bersih, kotong sehat. Cara kotong samua mau muliakan Allah itu bagitu su. Rawat ini alam dengan bae. Rawat air yang ada di sekitar, mata-mata air, kotong son buang sampah sembarang, maka kotong ju minum air yang baik. Itu semua, kalau kotong bikin begitu, berarti kotong menghargai alam penciptaan. Dengan begitu, kotong pu hidup akan Allah berkati secara terus-menerus. Tuhan Yesus ada sama-sama dengan kotong semua. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan, kotong disadarkan untuk menjaga alam di sekitarnya. Dari firman ini, kotong sadar bahwa kotong pu hidup tergantung dari alam. Kalau alam rusak, kotong ju hidupnya rusak. Kalau alam baik, kotong hidup dalam damai sejahtera. Biarlah firman ini menguatkan kotong semua. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adik, senang sekali kotong dengar ini firman. Kotong su dengar, beta minta tolong kotong like, subscribe, lalu bagi pi semua basudara, pi grup-grup keluarga. Karena dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Amin.